नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया न्ह्यब्वया कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वः। ज्वजलपा। नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया सचेतना कवःपाखें न्ह्याका वयाच्वनागु फेसबुक लाइभ ज्याझ्वलय् सकसितं लसकुस यानाच्वना। ज्याझ्वःया नीच्याकूगु ब्वय् थौं नं झीसं कोरोना महामारीयात कयाः हे छुं खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। थुकिया लिसें थौं नेपाःया छगू महत्त्वपूर्ण सम्पदा मरुसतःया पुनर्निर्माणयात कयाः नं खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। मरुसतः अर्थात् काष्ठमण्डप। येँ देय्‌या नां हे काठमाडौं जूगु हे थ्व हे काष्ठमण्डपपाखें जूवंगु धाइ। थज्याःगु महत्त्वपूर्णगु सम्पदा वंगु 2072 सालया तःभुखाचं कुंवंके दुन। थौंकन्हय् मरुसतःया पुनर्निर्माणया ज्या मदिक्क न्ह्यानाच्वंगु दु। अले थ्व मरुसतः पुनर्निर्माणया ज्याय् नेतृत्व यानाच्वंगु दु बागमती प्रदेशया सांसद भाजु राजेश शाक्यं। वय्‌कः काष्ठमण्डप पुनर्निर्माण समितिया अध्यक्ष नं खः। येँ क्षेत्र नम्बर 8 पाखें बागमती प्रदेशया सांसद जुयाच्वनादीम्ह भाजु शाक्यलिसे थौं वय्‌कःया क्षेत्रय् कोरोना महामारीं लानाच्वंगु प्रभाव, कोरोना नियन्त्रणया निंतिं जुयाच्वंगु ज्याया लिसें मरुसतः पुनर्निर्माणयात कयाः खँल्हाबल्हा यायेगु जुइ। झासँ आः बागमती प्रदेशया सांसद माननीय राजेश शाक्यजुयात लसकुस याये। लसकुस दु, लसकुस दु। सुभाय्। सुभाय् दु। सांसदजु, झी थ्व नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूपाखें न्ह्याका वयाच्वनागु थ्व सचेतना ज्याझ्वः खः। झी आः थौं खँल्हाबल्हा न्ह्याके। थौं झीसं न्हापां खँल्हाबल्हा याये झी थ्व कोरोना, थौंकन्हय् झीथाय् जुयाच्वंगु कोरोना महामारीयागु खँय् हे। दकलय् न्हापां माननीयजु, थ्व कोरोना महामारीया बारे खँ ल्हायेबलय् छिगु क्षेत्रय्, गुगु 8 नम्बर क्षेत्र खः, कोरोना संक्रमणया अवस्था गथे जुयाच्वंगु दु, थ्वया बारे निं पहिला छकूचा एक जानकारी बियादी ला? समग्र जिगु क्षेत्रय्, जिगु क्षेत्र धायेबलय् 8 नम्बरया क क्षेत्र खः। उके हले काठमाडौं महानगरपालिकाया 13 वडा, 19 वडा, 20 वडा, 23 व 24 वडा। न्यागू वडा जिगु क्षेत्र अन्तर्गत लाः। व क्षेत्रय् धायेगु खःसा सुरु चैत 11 गतेनिसें झीसं एनालिसिस यायेगु खःसा, चैत 11 गते झी लकडाउन जुल, कोरोना घोषणा जुल। अलंसानिसें झीथाय् ठीक ठीक थें जू। पाय्‌छि झी संक्रमण मजू। अले अनं वनाः झीगु जब मोहनी सिधल, मोहनी सिधलसां झीथाय् भचा, जिगु क्षेत्रय् भचा संक्रमण बढे जुल। जक 13, 19, 23, 24 मध्ये 19 व 13 भचा व्यापक रूपमा बढे जुल। उके बढे जू कहें जिमिसं थाय् थाय् चाहिँ PCR टेस्ट याना। 13 लय् जिमिसं छुं मखुसां आः तक 30 पल्टमा चाहिँ PCR टेस्ट यानागु दुसा, 19, 23, 20, 24 सय् पटक पटक याना PCR टेस्ट याना, कन्ट्याक्ट ट्रेसिङ याना। थ्व झ्वलय् चाहिँ अलमोस्ट मनूत जिमिसं जनचेतना बिया, कोभिड थ्व थय् जुइ, थ्व रोगं थय् खः, थ्व सरुवा रोग खःसां तबि नं मेन थःगु ल्हातं सरे जुइगु खः। थःगु ल्हातं न्हासय्, म्हुतु व मिखाय् ल्हाः यंकल धाःसा सरे जुइगु खः। यदि चाहिँ फतलें फतले ल्हाःयात म्हुतु, मिखाय्, न्हासय्, ख्वातय् मयंके, यंके माल धाःसा छगू लुमालं सिला अथवा ल्हाः सिला जक यंके धकाः यक्व जनचेतना यंका। अयो बावजुद नं जिमिगु न्यागू वडाय् आकलन यायेगु थौं तक यायेगु धाःसा छुं मखुसां 12 जना ति मनू सी धुंकल सा, सीगु दुसा, अथे कोरोना जूपिं मनूत 4-5 हजार मनूत जिमिगु कोरोना जूगु दु। तर अलमोस्ट मनू निगू लन सा, अथे 12 म्ह ति मनू सीगु दु का। अले थ्व छि धयादी नि, कोरोना संक्रमण लिपा चाहिँ अप्वः जुयावन धकाः धयादीगु दु। छिगु क्षेत्रय् थ्व कोरोना संक्रमण चाहिँ बढे जुयावंगु, अप्वयावंगु कारण चाहिँ छु थें तायेकादिया? जिथाय् निगू खँ दु का। छगू कालिमाटी जू, छगू चाहिँ अप्वः पिने याइपिं छगू पाइँ दु। अय्‌जुया अन छगू खःसा, छगू 19 वडाय् व मासु व्यवसाय छगू दु। अन नं यक्व पिने म्येत वइच्वंगु दु। उकिया कारण खः का। पिने संक्रमण जुइ थाय् अप्वः जूगुलिं अन भचा जुल, तर आः थौं हःगु धाःसा अन ठ्याक्कै व निन्द एकदमै कम जू दु का। थ्व कोरोना नियन्त्रणयागु खँय्, उपचारयागु खँय्, मला, थुकि थुकि खँय् चाहिँ प्रदेश सभा, गु बागमती प्रदेश सभा खः, प्रदेश सरकारया चाहिँ भूमिका चाहिँ खासै थन उपत्यकाय् चाहिँ खने मरु गाडी चाहिँ वइच्वंगु दु, खासै अझ खनाच्वना नं मरु। थ्व चाहिँ खासै आः छि छम्ह चाहिँ गु बागमती प्रदेश सरकारया चाहिँ सत्तारूढ दल नेकपा एमालेया सांसद जुयादीगु दु। थ्वया बारे चाहिँ छिगु चाहिँ खास चाहिँ छाय् खः, थ्व प्रदेश सरकारया चाहिँ भूमिका खने मदय् च्वंगु कारण चाहिँ छु कारण खः, उपत्यका स्वनिगलय्? अति महत्त्वपूर्ण प्रश्न थ्व खः, के जी, मखुला? हजुर। झीगु देशय् संघीयता वःसां तबि नं झीगु संघीयतायु झी उपत्यका धाउ दु, झी आःतक केन्द्रं हे विशेष स्वास्थ्य व सुरक्षा हकय् केन्द्रं हे प्रचार यानाच्वंगु दु का। अय्‌जूगुलिं थन केन्द्रं बाहेक प्रदेशं याये अवस्था मरु का, याये अधिकार मरु का। हजुर। अय्‌जूगुलिं प्रदेशं मेउ मेउ बागमती प्रदेशय् 13 गू जिल्ला मध्ये 10 गू जिल्लाय् एकदमै बांलाक ज्या जूगु खने दु। प्रदेश धात्थें उपस्थित जूगु खने दु। तर काठमाडौंया हकय्, ललितपुरया हकय्, भक्तपुरया हकय् चाहिँ थ्व स्वंगू जिल्लाय् केन्द्रं स्वइगु जूगुलिं प्रदेशं याये चाहे जुयाः नं नीतिगत समस्या चाहिँ याये फइ च्वंगु मरु का, याये मरु का। अय्‌जूगुलिं तर अप्वः यानाः केन्द्रं स्वयाजूगुलिं थ्व केन्द्रं ज्या जू, ज्या जू नं प्रदेशं याये मफु कारण अय्‌जूगुलिं। धाःबलय् चाहिँ छिगु पिने निंतिं चाहिँ भूमिका चाहिँ खासै छुं खने मदय् च्वंगु दु का थन। जिमिगु भूमिका जिपिं सभासद जूगुलिं जिपिं कार्यकारी भूमिका जिमिगु खने दइ मखु। जिपिं समन्वयकारी भूमिका खः। अले केन्द्रं वःगु ज्याइत, महानगरपालिकां वःगु ज्याइत जिमिसं समन्वय यानाः थःथः क्षेत्रय् चाहिँ थःथः जनता बिचय् कार्यक्रम यंकाच्वनागु दु। तर प्रदेशयु नामं धकाः च्वंगु मरु का। उता जिमिसं स्वीकार याये माः का। न्हाचः छिं छगू धयादिल नि, उपत्यकाय् चाहिँ स्वनिगलय् चाहिँ केन्द्रं स्वयाः यानाच्वंगुलिं चाहिँ बागमती प्रदेश सरकारया खासै भूमिका जुयाच्वंगु मरु का धयाच्वंगु दु। थ्वया इलय् चाहिँ आः छगू निगू चाहिँ थौंकन्हय् चाहिँ खँ छुं चर्चा वइच्वंगु धाःसा चाहिँ काठमाडौं चाहिँ थ्व उपत्यकायात चाहिँ अलग्गै प्रदेश दयेकेमाः धकाः धइपिं नं खँ वइच्वंगु दु। थ्व चाहिँ छु खः थ्व? थ्व वइच्वंगु चाहिँ छु खः? थ्वया बारे छकः स्पष्ट छुं। थ्व एकदमै बांलाःगु न्ह्यसः खः, मखुला। जिं आः थ्व जिपिं त्याःगु स्वदँ धयागु, स्वदँयु अनुभवं छु धाःसा बागमती प्रदेशयु नापं झी च्वनाः झीगु उपत्यकायु समस्या व बागमती प्रदेशय् ज्वः मलाः का, एकदमै फरक का। गय् चाहिँ हरेक समस्या, सिन्धुपाल्चोकयु समस्या झीनाप मिले मजू, मकवानपुरयु समस्या झीनाप मिले मजू। गथे कि धादिङयु समस्या झीनाप मिले मजू। अय्‌जूगुलिं थ्व एकदमै फरक खः। उपत्यकायु समस्या भिन्नै दु, समस्या भिन्नै दु। अले झी बागमती प्रदेशं नं झी उपत्यका सम्बोधन याये मफु। अय्‌जूगुलिं चाहिँ डर लगे जू, झीसं उपत्यकायात भिन्नै छगू चाहिँ प्रदेश रूपमा काये फयेक याये माः थें च्वं। छाय् धाःसा सरकारं नीतिगत रूपमा सरकारं स्वास्थ्य प्रदेशं स्वये मरु। सुरक्षा स्वये मरु धाःसा ला, मेगु नं स्वये मरु, मेगु स्वये माल। व ज्यायात बागमती प्रदेशं ज्या याये माल। जितः तःधंगु नं खँ ल्हाये मखु झीसं। दिल्ली मोडेल, दिल्ली जे प्रदेश, संघीय सरकार अन्तर्गत प्रदेश सरकार दु, केजरीवालयु, अथे झीसं वय् मोडेल चले याये माः थें च्वं। अले जक झी उपत्यका समस्यात झीसं समाधान याये फइ। आः झीयु विकासयु मोडेल गथे दु धाःसा, पिनेपिसं व केन्द्रीय सरकारं मोडेल दय्‌की, तर व जनतां झीसं उपभोग याये मखं। व विकास मोडेलं झीत हे विस्थापित यानाच्वंगु दु। तिनि अथे समस्या यक्व दुलिं, व राजधानी च्वंपिं मनूतय्‌त राजधानीयु समस्या थुम्ह पति यदि प्रदेश सरकार, उपत्यका सरकार, उपत्यका प्रदेश घोषणा याये फत धाःसा, झीसं झीयु खँयात सही ढंगं उपयोग याये फइ व झीयु विकासयु मोडेलं झी जनता विस्थापित मजुसे स्थापित जुइ फइ च्वंगु का। अय्‌जूगुलिं थ्व खँ एकदम उठान याये माः थें च्वंगु का। थ्व खँ जिमिगु संसदीय समितिइ जिं तयागु दु। हजुर, हजुर। जिपिं समस्या नं झीगु जिल्ला नाप जिमिगु समस्या ज्वः मलाःगुलिं जिमि उपत्यका प्रदेश अलग याये माः थें च्वं, थ्व खँ जिमिसं लबिङ याये धइबलय् धकाः जिं खँ उठानागु दु का। जस्तो कि आः थौंकन्हय् ला संघीयतायात चाहिँ मनूतय्‌सं चाहिँ गुलि मनूतय्‌सं चाहिँ विरोध यानाच्वंगु दु। छिकपिनि पार्टीपाखें नं सायद चाहिँ गुलि मनूतय्‌सं मयय्‌काच्वंगु थें नं च्वंगु दु। थज्याःगु अवस्थाय् चाहिँ गुलि तक सम्भावना दु ला? उपत्यका प्रदेश धकाः हयेगु चाहिँ सम्भावना? मखु, विरोध धइगु ला छुकिया मदु, न्ह्यागुलिं नं विरोध दु। विरोध छुकिया लागि धकाः धायेके माल, मखुला। विरोध छुकिया लागि, विरोधयु अर्थ दयेके माल का। विरोध त मनूतय्‌सं लँय् वःपिन्त न्ह्याम्हेसियां विरोध याइ। थःत मयल कि विरोध याये चलन, थौंकन्हय् विरोध याये चलन, थःत चलन जुल कि, थःत चित्त बुझे मजुल कि विरोध याइ। विरोधयु तुक मरु, नीतिगत रूपमा उकी खँ एकदमै ठीक नि। तर व मनू मयः, उकी विरोध। अय् विरोधयु छुं अर्थ मरु। तर सही खँयात झीसं नेतृत्व याये फत धाःसा, व फुक्कसिनं आः स्वीकार याइ। संघीयतायु खँय् जिं उलि विरोध याःगु मखं, मखुला। सर्टेन सुं सुं मनूतय्‌गु स्वार्थ पूर्ति मजुपिन्सं मनूतय्‌सं विरोध जुल। अन्यथा झीसं संघीयता विरोध यानाच्वंगु मताय् का पाय्‌छ्व, संघीयता विरोध हजुर, हजुर। हजुर, हजुर। माननीय जु, आः झी चाहिँ थ्व कोरोना व थुपिं खँ नं आः झी थ्व मरु सतः पुनर्निर्माणपाखे चाहिँ वने। आः थुकिं नं छकूचा चाहिँ कोरोना लिसे थ्व खँ स्वया। थ्व कोरोना महामारीया कारणं चाहिँ यक्व हे थासय् चाहिँ ज्या ठप्प जुयाच्वंगु दु, ठप्प जुल। थज्याःगु इलय् नं चाहिँ मरु सतः चाहिँ दय्काच्वन, दय्कल, दय्केगु ज्या चाहिँ न्ह्यानाच्वन धकाः धइपिं चाहिँ झीसं न्हापा नं न्यनाच्वनागु खः। थ्व चाहिँ गथे कथं सम्भव जुल? थ्व एकदमै न्ह्यइपुगु खँ खः, मखु ला। जिमि काष्ठमण्डप टिम दकलय् लक्ष्य हे गबलें अवधि, नेपाल सरकारं जिमित 3 वर्ष ब्यूगु खः, 3 वर्ष न्ह्यागु नं अवस्थाय् सिधयाच्वंगु। चाहे न्ह्यागु हे परिस्थिति जुइमा। थ्व जिमि मू लक्ष्य खः, मू लक्ष्य खः। व लक्ष्ययात जिमिसं ज्या याइबलय् चाहिँ जिमिसं कोरोना धकाः जिमिसं मग्याना। कोरोना छु जुइ फुल धकाः जिमिसं पहिले एनालिसिस याना। कोरोना धइगु मेन जुइ धकाः धया जिं। मेन कोरोना हावां सरे जुइ रोग मखु, सरुवा रोग खः तर हावां सरे जुइ मखु। थःगु हे ल्हातं चाहिँ न्हासय्, म्हुतुइ व मिखाय् व थिल धाःसा उकिं सरे जुइ धकाः प्रमाणित जूगु दु। अय्‌जूगुलिं व खँय् एकदमै ध्यान तयाः जिमिसं व ल्हाःयात जिमि काष्ठमण्डप जिमि टिमय् ज्या याइपिं पासापिं फुक्कसित, चाहे व डकमि जुइमा, चाहे सिकमि जुइमा, चाहे ज्यामि जुइमा, चाहे इन्जिनियर जुइमा, चाहे जिमि च्वनीपिं, व्यवस्थापन च्वनीपिं मनू जुइमा। जिमि फुक्कसियां थःगु ल्हाःयात एकदमै कन्ट्रोल यानाः जिमिसं व्यवस्था याना। अय्‌जूगुलिं जिपिं लकडाउन जो 11 गते घोषणा, चैत 11 गते यात, जिमि सिँ चैत 14 गते वल। जिमि 14 गते ज्या सुरु याना। अले व नियमित रूपमा सिँ व्यवस्थापन याना, अथे जिमि 15-20 दिन वन। अले जुजुं जिं व नापनापं गृह मन्त्रालय नापनापं सिडिओलय् नापनापं चाहिँ कोभिड विशेष व्यवस्थापन समिति, जिमिसं काष्ठमण्डप ज्या सुरु यायेमाल धकाः निरन्तर माग याना, माग यानाः जिमिसं करिब चैत 11 गते सुरु याना, चैत वैशाख 11 गते जिमिसं स्वीकृति बिल। जिमिसं उइत एकदमै स्वास्थ्य संवेदनशीलता अपनय् याना, कोरोनायु नर्म्सत फुक्कं अंगाले याना, जिमिसं निरन्तर ज्या सुरु याना, मखु ला। धायेबलय् जिमिसं कोभिडयु जम्मा 1 महिना ज्या रोके याना, व 1 महिना नं जिमिसं चाहिँ छु मखु ला, सिबौयु 1 हप्ता ज्या याना, मतलब ठ्याक्क 2 हप्ता अथे 20 दिन चाहिँ 18-20 दिन ज्या रोके जुल। मेगु निरन्तर जिमिसं ज्या निरन्तर चाहिँ चले याना, थौं धायेगु खःसा काष्ठमण्डप चाहिँ स्वयेबलय् फुक्कसियां आः ला काष्ठमण्डप दय्कल, आः सिधयाः च्वन धइगु फुक्कसियां मन ताय्‌कूगु दु। अनि व यानाः जिमिसं ज्या याना। आः ठीक है, आः गुलि तक क्वचाये धुंकूगु दु ला, थुकी तक? लगभग जिमिसं 80% धइगु दु, मखु ला। अझ सिँ दु खःसा, अझ उइस्यां यक्व सिधयागु खः। सिँ भतिचा काये मफयाः, सिँ वये मवयाः चाहिँ भतिचा ज्या ढिला जुल। आः थ्व काष्ठमण्डप ला नामय् हे चाहिँ सिँया नाम दु। अले आः थ्व अबलय् नं छमा सिमां दय्कातःगु दु काष्ठमण्डप धकाः धइगु दु, मखु ला। तर आः थ्व सिँ कायेत चाहिँ थुकी झी पुनर्निर्माणय् चाहिँ सिँ कायेत चाहिँ यक्व समस्या जुल धकाः न्यनाच्वना। छु समस्या खः थ्व? गज्याःगु कथं कि समस्या वइगु खः? सिँ हे मरु खः ला कि गथे जुयाः? सिँ गय् धाःसा सिँ धइगु कायेबलय् चाहिँ अथे न्ह्यःलाथाय् वनाः सिमा काये मफु का। सिमा चायेबलय् कि चाहिँ छकः कटानीया अवधि ज्या कायेके माल। कि मखुसा चाहिँ छुं नं नेसनल प्रोजेक्टय्, छुं नं नेसनल प्रोजेक्टया कार्यक्रमय् सिमा चाये धाःसा अनं कायेमाः का। आः झीसं कयाच्वंगु दु, हरेक नेसनल प्रोजेक्टय् कयाच्वंगु दु। पहिला चाहिँ झीसं फर्स्ट टाइमय् 2075 सालय् सिँ हया झीसं। व चाहिँ 400 केभी प्रसारण लाइन सिमा चाःबलय् अनं सिँ हया झीसं, ला। अथे दोस्रो फेजय् झीसं अनं अमलेखगंजयु नेपाल भारत पेट्रोल पम्प लाइन विस्तार याःबलय् चाहिँ अमलेखगंजय् चाहिँ सिमा चाःबलय् अनं हया। तेस्रो फेजय् झीसं अनं धनगढीं हया, महाकाली सिँचाइ परियोजना अन्तर्गत सिँ चाःबलय् चाहिँ शुक्लाफाँटं अनं हया। आः अथे नं आः थ्व मेगु सिँ नं 400 केभी प्रसारण लाइनया रौतहटय् चायेगुलिं हयाच्वंगु का। आः सिँ हयेबलय् गय् धाःसा मनू नीतिगत रूपमा समस्या दु। नीतिगत रूपमा गय् समस्या चाहिँ सिमा चायेसा चाहिँ 10 फिट स्वयां कम चायेमाः धकाः नियम दु का। अय्‌जूगुलिं आः सिँ 10 फिट स्वयां तःधंगु माः, 30-32 फिट, 35 फिट, 30 फिटयु सिमा। अले अय् सिँ हयेबलय् गुम्हं गुम्हं व प्रशासकतय्‌सं व नीति मरुलिं व नीति छु याये धकाः इपिं ग्याःचिकु दु का इमिके। अय्‌जूगुलिं इमित कन्भिन्स याये थाकु जुल। अथे रौतहटय् सिँ कायेबलय् खँ वहे जुल। सिँ बी बी मन्त्रीजु एकदम पोजिटिभ दु, यंकि धायेगु ला। प्रशासनय् नीतिगत समस्या यानाः ग्याःचिकु जू दु। अले वहे सिलसिलाय् जि थौं जनकपुर वनेगु खः, त्यो फ्लाइट क्यान्सल जुयाः चाहिँ सुथय् 8 बजे, 2 बजे व 4 बजे फ्लाइट क्यान्सल जुयाः थौं काठमाडौं दु का। अनि सुथय् हानं जनकपुर वनेगु दु। त्यसले उ समस्यात ज्यंकेत मतलब दोली, आगो जुं खः का। थ्व समस्या ज्यंकेगु चाहिँ गुकथं जुयाच्वन? केन्द्र सरकारपाखें चाहिँ अले झीगु प्रविधि गुलि सबल धकाः चाहिँ अनं सी दु का। सायद हेभी इक्विपमेन्ट याःसा हे टाइम लगे जुइ, बरु झीगु प्रविधि यायेबलय् चाहिँ एकदमै फास्ट ज्या जू का। अय्‌जूगुलिं सम्पदा दयेकू नापनापं झी प्रविधि बचय् याना, दकलय् मेन सातौं शताब्दी प्रविधि बचय् याना तःधं खः नि। झीसं आः थ्व चा दयेकेगु नं थ्व तःधं उपलब्धि खः। झीसं अप्वःसा छेँ दयेकेगु थौं दयेकेगु दु खः ला। आः झीसं चां छखा छेँ दयेके धाःसा, व छेँ कन्हय् व छेँ पीमाल धाःसा, चा ज्यालगय् जू, पी पी जा वान्थे जू, अप्पा ज्यालगय् जू, स्यनी मखु। अन वयाः अन व सिँ फुक्क ज्यालगय् जू। झी बाज्यां दयेकूगु छेँ, छय्‌पिसं व छेँ नीबलय् छुं मखुसा झ्वः वःगु छेँ। आर व सम्पदा खः। तर झीसं थौं ढलान छेँ दयेके धुंकाः, व छेँ 100 वर्ष बला व छेँ पी हे माः, अटोमेटिक वया लाइफ सिधइ। अले व छखा छेँ पीत गुलि वा खर्च हो, व झी छय्‌यु। झीसं मोज याइ, झी काय्‌नं मोज याइ, झी छय्‌नं छेँ पीमाल, झी छेँ चले बला छेँ 100 वर्ष बला। अले व छखा पीमाल कि मोज याइ झीसं, व छय्‌नं झीत गुलि सराप बी अले, आना चाय्‌माल का। अय्‌जूगुलिं व खँय् बिचाः यानाः झीसं ए खर्च आः आय च होस वयेकाः, अन चायु छेँ दयेकाः, इथे नं चिखाःगु छेँ दयेकाः, चायु छेँ बांलाःगु छुं हे मरु। ए एसी तयेम्वाः, चा दुके झीत चिकुसा औंसा पकबी, पासा फौकबी, एसी ज्या बी वं, होला। अने कदम कदम पीमा किसेन जग दयेके ज्यू। अने गुण भौंचु उके। यदि ठोकन चल ल्वःमंकाः चाहिँ, थौं प्रविधि ल्वःमंकाः चाहिँ विदेशी प्रविधि छ्यलाच्वंगु दु। तेन झीसं त काष्ठमण्डपं नं आः न्हूगु लेसन बीमाथाय् च्वंगु। अले माननीयज्यू, आः जस्तो थ्व छिं धयादीगु पुलां प्रविधित चाहिँ छ्यलाः चाहिँ दयेका च्वनागु धकाः चाहिँ धयादिल। अले थ्व पुलां प्रविधि कथं चाहिँ छ्यलाः चाहिँ दयेकेगु लागि चाहिँ झीथाय् कारिगरत चाहिँ दु जुयाच्वन का मखु ला धायेबलय्। अले थ्व कारिगरत चाहिँ झी गनं चाहिँ वइच्वं, वय्‌कःपिं चाहिँ गन थाय्‌ च्वंपिं खः। अले चाहिँ गुलि कारिगरतय्‌सं चाहिँ थ्व झीगु काष्ठमण्डप मरुसतः दयेकेगु लागि चाहिँ गुलि मनूतय्‌सं चाहिँ ज्या यानाच्वंगु दु, थ्व नं छकः धयादिसँ। आः तक झीगु प्रविधि बचय् यायेगु पट्टा चा झीके कारिगरत बांलाक हे दनि, मखु ला, व्यवस्थित रूपं यानाच्वंगु दनि, ज्या सःपिं हे दनि अझ। व जक मखु कि ज्या सःपिं दनि। अय्‌जूगुलिं झीसं आः थ्व झीसं फुक्कं प्रयोग यानापिं दकःमि सिकःमि फुक्कं झीसं भक्तपुरं प्रयोग यानागु खः, भक्तपुरयापिं खः। अथे आः ज्यामित झीसं थन स्थानीयपिं मनूत कयाच्वंगु दु। गुम्हं थारुत, झी लोकल नेपालीत च्वंगु दु। अच्छा, अय्‌जूगुलिं आः तक समस्या झीके मरु, मखु ला। यदि थ्व चाहिँ त आः प्रमोसन जुयाः चाहिँ, थुसी भुखाय् ब्वयाः चाहिँ यक्व मोनुमेन्ट स्यंगु झीगु, मखु ला, झी सम्पदा स्यंगु दु। कि सम्पदा आः हानं छकः न्हू थुकिं ज्या सय्‌केगु लागि छगू तःधंगु मौका खः का नि। यक्वस्यां आः ज्या सय्‌कूगु दु, मनू आः थ्व ज्याय् लगे जूगु दु हानं। न्हापां आः रोजगार नं बांलाःगुलिं, ज्या नं दुगुलिं चाहिँ, मखुला। यक्व मनूत हानं थुकी लगे जुल। थ्व छगू नं आः न्हू युवातय्‌त ज्या सय्‌केगु नं छगू बांलाः उपलब्धि खः। उके छगू जापानय् छगू थ्व छगू द्यः इमिसं न्यादँ बिकाः दय्‌की, न्यादँ खुदँ बिकाः दय्‌की। अले दय्‌कसां व हानं दय्‌कूगु जिं सिधल कि कन्हय् कन्हय् व घर्र पी। हानं मेगु दय्‌काः वनी। छाय् धाःसा व ज्या ल्वःमंके हं, मखुला, ज्या ल्वःमनी धकाः। ज्या यायेगु, हानं पीगु, हानं दय्‌केगु। छगू प्रवृत्ति हे जूगु का। अले थ्व भूकम्पं यानाः झीगु सम्पदा नं छगू तःधंगु फरक मनाः जुल। तःधंगु ज्या सय्‌केगु अवसर ब्यूगु दु, ज्या नं सय्‌कूगु दु मनूतय्‌सं। अले न्हापा छिं धयादिल नि, जस्तो कि थ्व भुखाचं ला यक्व सम्पदात स्यंगु दु। तर चाहिँ काष्ठमण्डपयात चाहिँ विशेष चाहिँ ध्यान बियाः चाहिँ महत्व बियाः चाहिँ यानाच्वंगु कारण चाहिँ छाय् ला? काष्ठमण्डपया बारे, काष्ठमण्डपया छगू इतिहास छकूचा थ्वया बारे नं यायेमाःगु कारण छकः नं। व काष्ठमण्डप धइगु अथें छगू झी आःया हरेक उपत्यकाया नां काष्ठमण्डप, काठमाडौं तःगु काष्ठमण्डपं खः। हरेक चिज काठमाडौं नाप जोडे जू, काष्ठमण्डपं जोडे जू। अले व छगू हानं विशेष चाहिँ उगु प्रविधि। आः तक झीसं सुं हे पत्याः जुइमखु व प्रविधि उलि बल्लाः, उलि 7औं शताब्दी बने जू धकाः। अझ नं उलि बल्लाः धकाः। अबलय् गजबया खँ छु धाःसा, थौंकन्हय् मोडर्न टेक्नोलोजी छु धाःसा, अबलय् 7औं शताब्दी फुक्कं व मिले जू का। अले चायागु खँ ल्हाये खःसा, चायागु मात्रा मिले याये खःसा, स्यान्ड, सिलिका, क्ले धकाः स्वंगू दइ, मखुला। व स्वंगूया सम्मिश्रण कयाः चाय् भाग मिले यानाः चाहिँ, के सिमेन्टया व झीसं फि मिले याये थें, अथे चायागु भाग मिले दु का, स्यान्ड भाग थुलि, क्ले भाग थुलि, सिलिका भाग थुलि का। अथे यानाः अबलय् मिले यानाः चा दय्‌कूगु दु का। आः झीसं व हे चा चेसा मिले, मोडर्न टेक्नोलोजी धाःगु ठ्याक्कै मिले। व छगू दुसा, अन आपाया अबलय् झी न्हापां दय्‌कूगु आपाया स्ट्रेन्थ स्वये खःसा अचम्म हे का। आः न्हू आपाय् दइ मखु, व आपाय् उलि स्ट्रेन्थ दुगु। अले सिँयागु हरेक थाय् तःगु साइज चाहिँ आःयागु मोडर्न साइन्सं चाहिँ धाथें ठ्याक्कै मिले जू का। अबलय् उलि झीगु महत्व दु नि, झी 7औं शताब्दी धाःसा आःस्यां 14, 15, 16, 17 वर्ष मनू गन गन देश गन गन जुयाच्वंगु दु होला। अबलय् झीगु देश व्यवस्थित उलि सम्पन्न धकाः क्यने फुगु छगू आधार खः का। उकिया अझै महत्व दु का। हजुर। छिं आः थ्व 7औं शताब्दीपाखे चाहिँ धकाःगु धयादिल। तर मरुसतः ला न्हापा चाहिँ झिंछगू शताब्दी दय्‌कूगु धकाः चाहिँ थ्व वयाच्वंगु खः। आः वयाः चाहिँ 7औं शताब्दी धायेगु सुरु जुल। गुगु चाहिँ दुरहाम चाहिँ बेलायतया दुरहाम विश्वविद्यालयं चाहिँ भुखाय् वयाः पुनर्निर्माण स्वयां न्ह्यः चाहिँ सर्वे याः वनाः चाहिँ ब्यूगु प्रतिवेदन कथं चाहिँ धायेगु सुरु यानाच्वंगु थें च्वं। खास चाहिँ अबलय् चाहिँ व प्रतिवेदनय् चाहिँ छु वःगु कारणं चाहिँ झीत चाहिँ 7औं शताब्दी धाये फुगु अवस्था वःगु खः? थ्वया बारे नं छकूचा चाहिँ धयादी ला। एकदम, दुरहामया थःगु रिसर्चया तरिका दु, मखुला। आः झीत काष्ठमण्डपय् रिसर्चया खँ ल्हाये खःसा झीसं मेन जगया आपा। हजुर। अले व 10 फिट, 8 फिट, 9 फिट क्वय् जग तःगु दु। व जगया आपा चाहिँ बेटक मलाःबलय् वया छगू स्वःगु दु का। अले व हे आधार कयाः स्वये खःसा व आपा व चा चाहिँ निभाः मलाः। बुझ्न सर 1400, 1500 वर्ष तकया आधार क्यंगु दु का। तेजा उकियात लास्ट 7औं शताब्दी धकाः धाःगु का। 7औं शताब्दी धाःगु का। 1400 वर्ष न्ह्यः, 1500 वर्ष न्ह्यः चाहिँ जगय् तःगु आपा निभाःया किरण निभाःया किसम मकः धइगु आधारय् चाहिँ यानाः पिकाःगु दु का। अय् जुयानि झीत आः वय्‌कःपिं व हे आधार, वय्‌कःपिन्सं थ्व 7औं शताब्दी दय्‌कूगु खः धकाः प्रमाण आधार फुक्कस्यां उकियात सब रूपं स्वीकार याःगु दु। हजुर, हजुर, हजुर। अले थ्व चाहिँ झीगु पुनर्निर्माण प्रक्रिया चाहिँ थ्व चाहिँ झीगु चाहिँ अथे उपभोक्ता समितिपाखें चाहिँ दय्‌काच्वंगु जुल, मखुला, थ्व चाहिँ। अले आः थ्व दय्‌केत चाहिँ खर्च व्यवस्था गुलि बजेट लागत तुइ अनुमान यानातःगु दु? अले थ्व चाहिँ गय् यानाः लागत चाहिँ व्यवस्था चाहिँ गनं चाहिँ बजेट वयाच्वंगु दु? थ्व महानगरपालिकां नं छुं ग्वाहालि यानाच्वंगु दु। अले चाहिँ समितिं चाहिँ दातापिनिगु नं ग्वाहालि काये धकाः धयाच्वंगु दु। दातापिनिपाखें नं ग्वाहालि वयाच्वंगु दु ला कि गय् यानाः चाहिँ थ्व ज्या न्ह्यानाच्वंगु दु? खर्च गुलि? आः झीसं उपभोक्ता समिति दय्‌के धुंकाः चाहिँ झीसं थ्व दकलय् मध्ये तःधंगु खँ चाहिँ काष्ठमण्डप व केपी शर्मा ओली उबलय् झी सम्माननीय प्रधानमन्त्रीं चाहिँ मुख्य रूपं स्वंगू सम्पदा काठमाडौंया काष्ठमण्डप, रानीपुखू, धरहरा। स्वंगू चाहिँ पहिलो बैठक वा पहिलो या दोस्रो बैठकय् चाहिँ दय्‌केगु लागि प्राथमिकता आधारय् तोकाइ त सम्माननीय प्रधानमन्त्री केपी शर्मा ओली, मखुला। हजुर। सरी। अले वय्‌कःया पहिलो या दोस्रो बैठक क्याबिनेट खः। उके चाहिँ व निर्णय याये धुंकाः चाहिँ व निर्णयया आधारय् उके मन्त्री, विभागीय मन्त्री श्री स्वर्गीय रविन्द्र अधिकारीं चाहिँ महानगरपालिकाया मेयर नाप च्वनाः चाहिँ उके जि नं नापं च्वनाः चाहिँ फुक्क स्टेक होल्डर मिटिङ च्वनाः छगू निर्णय छु धाःसा व निर्णय जूगु 2074 साल कार्तिक 22 गते। व निर्णय अन्तर्गत काठमाडौं स्वंगू थ्व रानीपोखरी, धरहरा व काष्ठमण्डप महानगरपालिकायात जिम्मा बीगु धकाः निर्णय जुल। व हे निर्णय अन्तर्गत काष्ठमण्डप उपभोक्ता समिति मार्फत दय्‌केगु धयागु चाहिँ जुल। अले व हे 74 साल वैशाख 12 गते करिब रविन्द्र अधिकारीं हे थुकी अध्यक्षता माननीय राजेश शाक्य धकाः जिगु नां पेस यानादिल। अले थ्वया बिचय् फुक्क जिमि स्थानीय वडाध्यक्षपिं, भद्र भलाद्मीपिं फुक्क जुयाः नं जिगु हे संयोजकत्वय् कमिटी गठन जुल। थ्व कमिटी गठन जुइसाथ अले लगत्तै हे झीसं 18 गते गठन याना झीसं कमिटी। अले 23 गते कार्य विभाजन याना। अले 25, 26, 27 गते झीसं पुलांगु सिँ फुक्कं व्यवस्थित याना। अले 31 गते झीसं क्षमा पुजा यानाः झीसं काष्ठमण्डपया ज्या सुरु याना। अले थ्वया झ्वलय् चाहिँ अले महानगरपालिका व उपभोक्ता समिति बिचय् सम्झौता जुल। व सम्झौता अन्तर्गत थ्व 2075 साल जेठ 29 य् जूगु खः। व सम्झौता वय्‌कः झीत सुरुइ 50 लाख ध्यबा बिल। अले व 50 लाख ध्यबां झीसं कार्यालय व्यवस्थापन फुक्कं व्यवस्थापन याना। अले व लगत्तै हे हानं 2075 असोज 25 गते हानं महानगरपालिकां झीत थप 5 करोड बिल। हजुर। अथे हे हानं 2076 साल 8 महिना 10 गते हानं 5 करोड यानाः महानगरपालिकां कुल 10.5 करोड बजेट झीत बिये धुंकूगु दु। हजुर, हजुर। पुरातत्वया इस्टिमेट खँ ल्हायेगु खःसा पुरातत्वं 19 करोड 88 लाख ध्यबा इस्टिमेट यानातःगु दु थुकी, खःला। आः तक ध्यबा फुक्कं झीत महानगरपालिकां हे ब्यूगु दु, झीसं आः तक सुयाकें मकयानि। आः तक जनताके झीसं उठे यायेगु नीति दु। तर आः तक महानगरपालिकां फुक्कं बी धाःगुलिं, मेयर साब विद्यासुन्दर शाक्यं थ्व काष्ठमण्डप हकय् फुक्कं हे महानगरपालिकां ध्यबा तये धाःगुलिं झीसं आः तक पिने जनताके सुयाकें ध्यबा मकयानि। एक्चुअली आः तकया लागत फुक्कं काठमाडौं महानगरपालिकाया मेयर भाजु विद्यासुन्दरं बियातुं च्वंगु दु का। अले थ्व ब्वति चाहिँ आः थ्व लागत चाहिँ 19 करोड रुपियाँ धयातःगु खः। आः 80% सिधये धुंकूगु टाइमय् तक गुलि खर्च जुल? गुलि खर्च जुइ धुंकूगु दु आः तक? आः तक ला? आः तक उखुन्हु असार मसान्तया हिसाबय् धायेगु खःसा 6 करोड 80 लाख खर्च जूगु दु। उखुन्हु आर्थिक वर्ष क्लोजिङ याःबलय् 6 करोड 88 लाख, 6 करोड 80 लाख खर्च जूगु दु। बाकी ध्यबा झीके दनि। आः वया ध्यबा चले जूगु दु। आः जिमिसं ठ्याक्क स्वयेबलय्, लगभग स्वयेबलय्, खर्चया हिसाब स्वयेबलय् चाहिँ अथे 12 करोड रुपियाँतिं बने जुइ थें च्वं। आः ध्यबा धाःबलय् चाहिँ इस्टिमेट स्वयाः चाहिँ यक्व ध्यबा चाहिँ बचय् जुइ ति चाहिँ खने दु जुल, धाःबलय् इस्टिमेट स्वयाः चाहिँ। हजुर, इस्टिमेट स्वयाः 8 करोड ति बचय् जुइगु खने दु का। हजुर। उपभोक्ता समितिं चाहिँ ज्या याःबलय् चाहिँ थुलि फाइदा दु धयागु नं छगू खने दु जुल, धाःबलय्। हजुर, हजुर। ठेक्का ब्यूगु जूसा चाहिँ 19 करोड खर्च जुइ ति। सिँ चाहिँ भ्याट पुलाः न्यानागु खः, फुक्क भ्याट पुलाः न्यानागु खः, अय्‌नं नं झीसं बचय् याना। हजुर, हजुर। अले आः थ्व छिं न्हाचः नं धयादिल, पुलांगु ब्वति सामानत नं छुं युज यानागु का धयादिल। थ्व गुलि तक चाहिँ पुलांगु सामान चाहिँ वया चाहिँ छ्यलाबुला जूगु दु, न्हापा नं दुनाः चाहिँ बचय् जूगु ति खः ला कि छु सामानत गय् यानाः युज जूगु दु? पुलांगु सामान ला जिमिसं युज यानागु दु, दकलय् मध्ये महत्त्वपूर्ण युज जूगु छगः मेथ युज यानागु दु, गुगु मेथ पाँचौं शताब्दीइ दय्‌कूगु मेथ का। काष्ठमण्डप चाहिँ पुलांगु सिँ खः व। हजुर, हजुर। व चाहिँ नं व इयान धाःगु छगू, इङ्ल्यान्डय् छगू युनिभर्सिटी, नां ल्वःमन ठ्याक्क हे। व युनिभर्सिटी चाहिँ सिँया जात जक परीक्षण याःम्ह पति खः व, मखु ला। वं थन झीगु सिँया चाहिँ अछि यंकाः, सिँया चाहिँ डेमो यंकाः चाहिँ व परीक्षण याःबलय् व चाहिँ पाँचौं शताब्दीया प्रमाण जूगु का। व चाहिँ उकिया जात छु धाःबलय् वं जात पत्ता काये मफु का। मेथ, पाँचौं शताब्दीया मेथया सिँया जात छु धाःसा वं पत्ता काये मफु का। मेमेगु सिँ कोली, वं थ्व थ्व जात, थ्व जात धाल। तर पाँचौं शताब्दीया छगः मेथया चाहिँ सिँ जात धाये मफु का। आः व खँ स्वयेबलय् झन छु धाःसा, गबलें चाहिँ धाइ नि काष्ठमण्डप छमा सिमां दय्‌कूगु, वा काष्ठमण्डप छम्ह तान्त्रिकयात कुनाः चाहिँ सिमा सय्‌काः चाहिँ दय्‌कूगु धइगु खँ अन गनं गबलें जू ला खः ला धइगु अन प्रमाणित जुइ फु का। हजुर। छु धाःसा मिस्न प्रमाणित जुइ। सिमा अले मेगु पुलांगु सिँ हकय् चाहिँ जिमिसं चाहिँ थ्व पुलांगु सिँ ज्यू वा मज्यू धकाः अन्दाज मयासें रेजिस्टोग्राफ मेसिनं टेस्ट याना, मखु ला। थ्व टेस्ट यानाबलय् रेजिस्टोग्राफं थ्व सिँ बांलाः धाःगु जक युज याना। थ्व मज्यू धाःगु युज मयाना। झीगु मिखां स्वयेबलय् बांलाःगु सिँ चाहिँ व रेजिस्टोग्राफय् मज्यू जुइ फु। झीगु मिखां स्वयेबलय् बांमलाः थें च्वं, रेस्ट्रोग्राफिक मेसिनलय् बांलाः थें च्वं, टेस्ट याना दु का। झीसं हरेक पुलांगु सिं गुलि नं टेस्ट याना दु, रिपोर्ट आधारित टेस्ट याना दु, तयागु दु का। पुलांगु सिं झीसं प्यंगः थां मध्ये बिचय् थां तयागु दु। अले दोस्रो घेराय् छु मखुसा थःथःगु थां मध्ये 11 गः तयागु दु। अले चौथो घेराय् चाहिँ छगः निगः तयागु दु। पहिलो तल्लाय् चाहिँ हानं अथे 11 गः 12 गः तयागु दु। अथे अथे ढंगं झीसं तयागु दु का। अले आः थ्व ल्यं दुगु ति चाहिँ गु युज मजूगु त चाहिँ गु सामानया व्यवस्थापन चाहिँ गु चाहिँ छु जुइ इपिं चाहिँ? आः जिमिसं कन्सेप्ट चाहिँ छु दय्‌कू थ्व जुल धाःसा, आः नं जिमिसं काष्ठमण्डप गुलि नं दय्‌कू दु, हरेक दय्‌कू डेमो दय्‌कू दु। कन्हय् याये अःपुइमा धकाः, स्वये अःपुइमा धकाः। कन्हय् स्यंसां तबि नं व स्वयाः दय्‌के फयेमा धकाः हरेक डेमो दय्‌कू दु। व नापनापं व डेमो नं गन तये धकाः खँ नं जुयाच्वंगु दु। अले व पुलांगु सामान नं गन तये धकाः खँ नं जुयाच्वंगु दु। वया अन्तर्गत काष्ठमण्डपया छगू म्युजियम दय्‌के माली ला धकाः आः कन्सेप्ट वयाच्वंगु दु। नं खँल्हाबल्हा जुयाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं काष्ठमण्डपया छगू म्युजियम दय्‌के फःसा व सामान फुक्क म्युजियमय् व्यवस्थापन याये फइ धइगु चाहिँ छगू बिचाः जुयाच्वंगु दु। तर आः थ्व पूर्ण रूपमा खँ मजूनि। थ्व छलफलया विषय जुयाच्वंगु दु। अय्‌जूगुलिं जिमिसं अन थाय् याये फःसा थ्व सिंयात सही थाय् व्यवस्थापन याये फइ धइगु तायेकागु दु। धाःबलय् आः छिपिं थ्व काष्ठमण्डप चाहिँ गु पुनर्निर्माण जुयाच्वंगु दु, करिब करिब चाहिँ सिधइगु चरणय् चाहिँ थ्यनाच्वंगु दु। थ्व चाहिँ याकनं थ्यनी धइगु, सिधइ धकाः धइगु नं आशा याये। आः थ्व सिधये धुंकाः चाहिँ अले व वयेबलय् चाहिँ हेरचाह यायेगु, व्यवस्थापन यायेगु, थ्व चाहिँ गुकथं याइ ले, सुनां याइ, अन थाय् चाहिँ न्हापा थें चाहिँ द्यः, छु द्यः तइ, उकिया बारे नं छुं कनादिसँ। आः थ्व द्यःया खँ ल्हायेगु खःसा न्हापा गथे द्यः दइ, अथे फुक्कं द्यः दइ, उकिया छुं हे समस्या मखु। अले प्यंगू कुनाय् प्यम्ह गणेद्यः, बिचय् गोरखनाथ द्यः, मखु ला? हजुर। अथे न्हापाया गथे खः अथे जुइ, उकिया छुं हे समस्या मखु। तर थुकिया व्यवस्थापन गय् यानाः यायेगु खः, थ्व तर व हे छगू आः च्यालेन्जया विषय खः। न्हापा काष्ठमण्डप मदुबलय्, काष्ठमण्डपया महत्व बांलाक मथूगुलिं झीसं उइत वाय्‌तय् फाय्‌तय् यानाः झीसं यक्व क्षति जुल। काष्ठमण्डप विज्ञपिं धाइ, व दुं चिज मखु, मर्मत यायेबलय् गलत ढंगं मर्मत यायेबलय् व दुं धाइ। मखु ला, भुखाय् नं दुं धाइ। अय्‌जूगुलिं आः झीसं एक ढंगं उइत गय् यानाः मेन्टेन यायेगु झीगु लागि छगू च्यालेन्ज खः। अय्‌जूगुलिं आः जिपिं ला दय्‌केगु खः, मखु ला? व जिमिसं दय्‌के धुंकाः चाहिँ थ्व काष्ठमण्डप हस्तान्तरण महानगरपालिकाय् याइगु खः। व खः, कन्हय् महानगरपालिकां दय्‌की। तर अय्‌सां नं जिमिसं चाहिँ वास्तवमा छु याये ज्यू, छु याये मज्यू, मर्मत गबलय् गबलय् यायेमाः, मखु ला, गबलय् गबलय् छु छु यायेमाः, रंग गबलय् गबलय् पायेमाः, आँय्‌पा गबलय् वाये, पौ गबलय् वायेमाः, अन वया सरसफाइ गबलय् गबलय् यायेगु खः, छगू कार्य चार्ट धाइ नि छगू। व छगू चार्ट दय्‌केगु, कार्य चार्ट। योजना। व योजना नापं महानगरपालिका हस्तान्तरण यायेगु जुइ। अले वया अनुसार महानगरपालिकां याइ धइगु विश्वास दु। अय्‌जूगुलिं अले हानं महानगरपालिका थप वय्‌कलं छु डिसाइड, छु यानादी खः, वय् फर्क। मूल विशेष जिम्मा जिमिगु दय्‌केगु खः, दय्‌के धुंकाः चाहिँ हस्तान्तरण महानगरपालिकाय् यायेगु जुइ। धाःबलय् चाहिँ थ्व दय्‌के धुंकाः चाहिँ पुनर्निर्माण समिति विघटन जुयाः अले महानगरपालिका वनी जुल। थ्व अले काष्ठमण्डपया थ्व स्वयेगु विधि अथवा गुथित अथवा छुं मरु अथवा ए, गुथि छगू आः सीदय्‌क झीसं छगू ताम्राकारतय्‌गु पिगंननिया ताःचता गुथि दु, मखु ला? वय्‌कःपिन्सं काष्ठमण्डप दुकायाः दानसाल तयाः याइ छगू दु, गुथि दु। अन इमिसं खीर थुयाः चाहिँ अन याइ छगू गुथि दु, ताम्राकारतय् छगू सीदय्‌क खनेदु पति। अले छगू चाहिँ झी तब्व भिंद्यः त्वाःया छगू गुथि दु। इमिसं चाहिँ माघ 1 गते चाहिँ साइत छ्व नकाः चाहिँ, अले कन्हय् कुन्हु दिनय् अन छु विधिवत पुजा विधि यानाः चाहिँ, अले काष्ठमण्डपय् च्वय् गजुलय् झन्डा ब्वइ। व निगू गुथि चाहिँ सीदय्‌क खने दयाच्वंगु दु, मखु ला? मेगु गुथि चाहिँ आः दु धाइ, तर ठ्याक्कै छु गुथि दु धकाः धाये मफुगु अवस्था मरु का। अय्‌जूगुलिं निगू गुथि चाहिँ विशेष रूपमा चाहिँ आः तक ज्या यानाच्वंगु खने दु का। हजुर। धाःबलय् आः थ्व मरुसतः चाहिँ गु दय्‌केगु ज्या जुयाच्वंगु, पुनर्निर्माणया ज्या जुयाच्वंगु खः। व झीसं याकनं क्वचाय्, याकनं हे चाहिँ मरुसतः दंगु स्वये दइ धइगु झीसं आशा याये। आः थ्वया लिसें चाहिँ झी माननीयज्यू नाप चाहिँ थ्व मेगु ति विषयलय् नं वने। मरुसतः बाहेक नं माननीयज्यू थःगु सांसद विकास कोषपाखें थीथी थासय् चाहिँ विकास निर्माणया ज्या नं जुयाच्वंगु दु। थ्वया बारे नं गुकथं ज्या न्ह्यानाच्वंगु दु, गय् जुयाच्वंगु दु धइगु बारे नं वय्‌कःपाखें छकः चाहिँ, माननीयज्यू, गुकथं विकास निर्माणया चाहिँ ज्या जुयाच्वंगु दु, गय् कथं न्ह्यानाच्वंगु दु? आः जिपिं थ्व सहित 3 दँ दत जिपिं, 3 वर्ष दत, मखु ला? पहिलो वर्षय् जिमिसं जनताया चाहना अन्तर्गत जिमिसं न्यना, छु छु समस्या दु, मनमती खोला सिक्क करः खुसि धाःगु दु, अन सिक्क दुःख बियाः चाहिँ मनूत लः बाः वयाः दुःख बियाः जिमिगु फुक्क वस्तु छेँ दुने डुबान जुयाः एकदम दुःख बियाः धाल। जनताया माग कथं जिमिसं अन खुसि चाहिँ 1 करोड रुपियाँ रिटेन्सन वाल दय्‌का बिया जिं। उकिं यानाः थौंया येँ थाय् जलमग्न जुल, तर व थाय् जलमग्न मजू। अय्‌जुयाः व जनतापिं एकदम खुसि जुयाः जिमित धन्यवाद ब्यूगु दु। एकदम बांलाः ज्या यानाबिल का। अथे हे चाहिँ थन 13 वडाय् चाहिँ छाउनी चाहिँ एकदम लःया हाहाकार जूगु थाय् जूगुलिं थन जिं छगू बोरिङ यायेमाल धाल। त्यो बोरिङ यानाबिया। उकिं बोरिङय् थन यक्व मनूत लः त्वनेगु लाभान्वित जुल। उकिं जनता एकदम खुसि जुल, छगू खुसि जुलिं उकिं ज्या यानाब्यूगु दु। अथे हे आः झी छगू थासय् दु, थाय् दु, 13 वडाय् हे। थन बुराबुरीत योगा यायेगु थाय् मन्त धयाः हाबडी 13 वडाय् छगू हे योगा भवन दय्‌के ब्यूगु दु। अथे 19 वडाय् छगू खानेपानी बोरिङ बांलाः दु, तर लः बांमलाः धयाः अन फिल्टर प्लान्ट तयाः अन ज्या याना ब्यूगु दु। अथे उखुन्हु 24 वडा, उखुन्हु वर्ष चाहिँ मि नयाः यक्व क्षतिग्रस्त जुल। मि नयाः मि स्याये मफु, मि स्याये मफु कारण चाहिँ दमकल नं फुकं दु, तर लः मरु, लः हये मफया चाहिँ लः हयेबलय् आखन याखन लगे जु। अज्याःगु अवस्था वःगुलिं चाहिँ इतुंबहालय् छगू अन्डरग्राउन्ड खानेपानी ट्याङ्की दय्‌कागु दु, ताकि भैपरी जुल धाःसा 1,10,000 लिटर लः ट्याङ्की दय्‌कागु दु। कि कहिले भैपरी जुल धाःसा अन लः कयाः चाहिँ मि स्याये फय्‌केमाः धकाः छगू दय्‌कागु दु। अथे आः यट्खा बहालय् छगू चिकं अप्पा सियातःगु दु। व चिकं अप्पा वर्षौं वर्ष देंगलो, व सयौं सयौं वर्ष देंगलो, व चिकं अप्पा सियातःगु फुक्क बासिया न्ह्यः का फुक्कसिनं जितः अनुरोध याःगुलिं, झीगु व बहाःयात व्यवस्थित यायेगु लागि चाहिँ अन चिकं अप्पा सियातःगु दु। अथे 13 वडाय् छगू पार्क दय्‌काच्वनागु दु। अथे हानं 13 वडाय् छगू ब्याडमिन्टन कोर्ट, एउटा समय त्यहाँ ब्याडमिन्टन कोर्ट दय्‌कागु दु। अथे झीगु अति महत्त्वपूर्ण हनुमानढोकाय् छगू जगन्नाथ मन्दिर, गोपीनाथ मन्दिर, उ मन्दिर दय्‌का ब्यूगु दु। अथे थ्व ढंगं छ या संसार कोष छ छगू का। जनता चाहना, जनताके सल्लाह इना, जनता अन थथे थथे धकाः। हजुर, माननीय ज्यू, आः झीगु थौं ज्याझ्वः ई नं। 19 वडाय् अथे मानन्धरतय् चाहिँ एकदमै तःधं सम्पदा दु, गुंला बाजं दु, एकदमै वर्षौं वर्षनिसें इमिके जग्गा दु तर छेँ मरुया, वय्‌कःपिन्त नाट्यशाला भवन छगू अन दय्‌का ब्यूगु दु। अथे जनताया माग कथं, जनताया सल्लाह नाये, जनतां छु याःसा भोजन उपभोग याये फइ धयागु खँ न्यनाः हे, वय्‌कःपिनि सल्लाहपाखें। हजुर, माननीय ज्यू, आः झीगु थौं ज्याझ्वः ई नं क्वचाये त्यंगु दु। तर थ्व हे झ्वलय् चाहिँ झी फेसबुकपाखें लाइभ स्वयाच्वनादीपिसं छुं छुं न्ह्यसः नं तयादीगु दु। थ्वय् झीसं सुरेश शाक्य जुं छगू चाहिँ न्ह्यसः तयादीगु दु। ज्वजलपा माननीय राजेश शाक्य जु। छगू न्ह्यसःया समाधान यायेगु कुतः जुइ ला? नेवाः लागाय् आप्रवासीतय्‌गु बाहुल्यता न्हंकेत नेवाःतय्‌त जागरुक यायेगु पलाः ज्वनेगु आवश्यक मजुनि ला? वा थ्व पलाःयात छिगु छु भूमिका दइ धकाः वय्‌कलं न्यनादीगु दु, थ्वया बारे नं छिगु। न्ह्यसःया निंतिं यक्व यक्व सुभाय्। जि छम्ह थः नं नेवाःकर्मी खः। श्रेष्ठ, जि छम्ह ताः ई चाहिँ जि होस समाल्या चाहिँ जि भाषा आन्दोलनया कार्यकर्ता खः। अथे ताःहाकः ई तक नेवाः गुथि जिपिं संगठन दय्‌का छले नं खः। तर व खँय् झीसं छगू वाःचाय्‌के माःगु छु धाःसा झीथाय् आः आप्रवासी बढे जूगु कारण छु धाय्‌बलय् झीसं झीगु दुगु सम्पत्ति म्यूगु हे समस्या खः। दोस्रो समस्या जिं खँ झीसं बालं तयाः नयेगु बानी जुल। झीसं धाथें छगू बालं जिं तये मखु, जि थः हे स्वयं रोजगार यानाः नये धाल धाःसा थ्व समस्या 50 पर्सेन्ट हटे जुइ। तर व खँय् झी यक्वस्यां नं खँ ल्हाइ, तर व्यवहारय् छ्यले मफु। यदि थ्व खँय् छगू न्हू खँय् संस्थागत रूपं हे झीसं फुक्कस्यां छप्पँ छप्पँ जुयाः छगू निर्णय यात धाःसा उकिं यक्व घटे जुइ। थन च्वं वइ, झीथाय् बालं तुनि झी हे छ्यने याइ। थ्व तःधं हे समस्या खः। थ्व समस्या समाधान यायेत ला झीपिं थवंथः यक्व व्यापक छलफल यानाः चाहिँ छगू निर्णय याये फत धाःसा थ्व खँय् नं हल याये फु। तर झी बिचय् उ ज्या च्वं झी मचा, उ ज्या च्वं मरु। कि थ्व खँय् नं झी बिचय् वाःचाय्‌काः, झी बिचय् फुकं छलफल सल्लाह यात धाःसा फुकं एकदमै तःधं खँ मखु, तर प्रयास यात धाःसा जुइ, अवश्य जुइ। सुभाय् माननीय ज्यू। थौं आः झी थ्व ज्याझ्वः नं चाहिँ क्वचाय् वये त्यंगु दु। थौं चाहिँ छिं थ्व छिगु मलाःगु इलय् नं अमूल्य इलय् चाहिँ जिमित चाहिँ ई बियादिल, उया लागि यक्व यक्व सुभाय्। लिसें चाहिँ छिं गुगु न्ह्याकाच्वनादीगु खः, मरुसतः चाहिँ थनेगु ज्या दु, व नं चाहिँ याकनं हे सुथां लायेमा धइगु चाहिँ भिन्तुना यानाच्वना। थुके लिसें चाहिँ थौं थ्व ज्याझ्वःपाखें चाहिँ बिदा जुइ। तर थ्वयां न्ह्यः थ्व ज्याझ्वलय् ज्याझ्वःया लागि ग्वाहालि यानादीपिं नेवाः राष्ट्रिय पत्रकार दबूया सचेतना कवःया दुजःपिं संयोजक डाक्टर न्हापां प्रजित शाक्य, लिसें दुजःपिं रचना श्रेष्ठ, मिना बज्राचार्य, हसना लवजु, अनुप प्रधान, लिसें नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया केन्द्रीय नायः सुरज वीर बज्राचार्य जुयात नं यक्व यक्व सुभाय् बियाच्वना। थौंया ज्याझ्वःपाखें झी बिदा काये। सुभाय्। यक्व यक्व सुभाय्। छितः नं अमूल्य समय बियाः चाहिँ जिगु मनया खँ तयेगु मौका ब्यूगुलिं छिकपिं नं छि लगायत छिकपिं सकल मिडियाकर्मीपिन्त दुनुगलंनिसें भिन्तुना। हस्, नमस्ते। सुभाय्। नेवाः पत्रकार राष्ट्रिय दबूया न्ह्यब्वया कोभिड-19 सचेतना ज्याझ्वः प्रत्येक बुधबार अले शनिबार स्वयेगु ल्वःमंकादीमते। फेसबुकपाखें प्रत्यक्ष।